Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Удмуртиын выль лэсьтэм сюресъёсты Москваысь экспертъёс чаклалозы. Со сяна но воштӥськонъёс луыны быгатозы. Кун Кенеш муниципалитетъёсын сюрес лэсьтонэ улӥсьёслы пыриськыны чектэ. Пиналъёсты сямен яратыса, нуныяса, вешаса будэто Якшур-Бӧдья Черкогуртысь Тронинъёс кечъёссэс. Соос огшоры ӧвӧл, Африкан континентын поттэм выжыысь луо. Нош Пичи Пургаысь кибашлыослэн ужъёссы понна коллекционеръёс бадӟым уксё тырыны дась. Татын удмурт мифъёсты маскаос, сурет панноос, возьматонъёс пыр улӟытон борды басьтӥськизы. Удмуртиысь сюресъёсты тупатэмез чаклалозы Москваысь но сюрес возёсысь ӧнерчиос, мерлык азьветлӥсьёс. Сыӵе эскерисьёс кылдытон сярысь ивортӥз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Тупатъян-выльдон ужъёс нош элькунын мытэмын ини. Ижкарын туннэ огзэ тужгес но вылӥ ӝоглыко сюресэз, Воткинское шоссе урамез выльдыны потӥзы. Асфальтэз кисьто шонер сюрес вылэ. Со сыӵе туала ужан амал. Ужъёслэсь ӟечлыко мынэмзэс эскеро Ижкар администрациысь ӧнерчиос. Котькуд нунал туспуктэмъёс лэсьтӥсько, туэ нош нырысьсэ техника ГЛОНАСС сэзнэт борды итӥськоз. Со сюресъёсъя кылдэм юанъёсты сэрттыны юрттоз. Вылаз ик Москваысь ӧнерчиос Удмуртиысь сюрес тупатон ужъёсты чаклалозы. Александр Бречалов пусъемъя, элькунлэн сюрес фондэз 4 миллиард. Со уксёез кулэезъя кутон ужпумлы нимысьтыз саклык висъяськоз. Я буду в ближайшие дни иметь полное представление о том, на какие ремонтные работы у нас и какие средства зарезервированы, и мы с вами будем проверять, ремонтируется ли, насколько качественно ремонтируется, а надо ли ремонтировать или лучше деньги перебросить на какой-то другой, более острый участок. Асьсэ каразы, ёросазы сюрес лэсьтонэ улӥсьёс но пыриськыны быгатозы. Таӵе ужан амалэз уже кутыны чектэ элькун парламент. Нош чектон вуэмын Воткинскысь улӥсьёслэсь, вераз Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез. Софья Широбокова пусйиз, Воткинскын улӥсьёс малпанзэс шараязы каразы Кун Кенешлэсь нуналзэ ортчытыку. Таӵе амалъя шаерын чагыр эстӥськонэз гуртъёсы вуттон ужъёс быдэстӥсько ни. Улӥсьёс гурт урамъёстӥ газ гумыосты кыскыны котькуд семьялэсь быдэн 30 сюрс манетэн люкало. Со быдэстоно ужлэн дунызлэсь ог 20 процентэз луэ. Мукет 80-эз бюджетысь лыктэ. Таӵе амалъя ик сюрес лэсьтонэз эскерозы инвожо толэзе. Глазов ёросын улӥсьёслэн вормонзы. Татын жуг-жагез быдтонъя полигон уз пуктэ. Ёросын улӥсьёслэн куронзы кылэмын. Со сярысь ивортӥз элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Твиттерысь бамаз. Александр Бречалов пусйиз, пумит луэмзэс веразы 12 сюрс улӥсьёс. Сое лыдэ басьтытэк нокызьы уг луы. Ортчем ар пумын инкуазь узырлыкъя но инкуазез утёнъя министерствоын верамын вал, Глазов ёросын полигон пуктон ужез ас вылаз инвестор басьтоз. Озьы лэсьтэмын вал проект но ужъёслэн нырысетӥ люкетэз борды кутскемын. Туннэ нуналлы уж уретэмын. Кытын быръемын луоз выль инты, тодмо ӧвӧл на. Градлэсь снарядзэ шедьтӥзы Пичи Пурга ёросысь Юсь гурт вӧзын. Со сярысь ивортӥз Росгвардилэн пресс-службаез. Снаряд гуртлэсь куинь иськемын шараямын. Отчы соку ик полиция но ОМОНлэн инженер ёзэтысьтыз ӧнерчиос потӥзы. Кышкытлык вайись снаряд пуштытэмын. Пресс-службаын валэктӥзы, Юсь дорысь шедьтэм ож тӥрлык Пугачёвоысь арсенал ӝуамлэн бервылыз луэ. Тодады вайытом, шуэрес учыр 2011-тӥ арын луиз. Тылпу одӥг адямилэсь улонзэ нуиз. Пугачёвоысь но со котыр гуртъёсысь 30 сюрс улӥсьёс кышкытлыктэм интые поттэмын вал. Та учыр бӧрсьы куать ар ини пуштыны быгатӥсь снарядъёсты утчан ужъёс азьланьтӥсько. Терроризмен нюръяськозы ёросъёсын. Йӧскалык политикая министерство калыкъёслэсь кусыпъёссэс но ог-огзы сярысь валанзэс азинтыны юрттӥсь чектосъёссэс улонэ пыӵатыны субсидия сётон вылысь вожвылъяськон ялэ. Ужрадлэн валтӥсь мугез — интыысь ас кивалтэтлы калык кусыпъёсты радъяны но экстремизмлы, терроризмлы пумит нюръяськыны юрттон. Вань проектъёслы 600 сюрс манет коньдон чакламын. Пусъемын луоз оглом 10 чектос. Чектосъёс пусъемын луозы соосыз, кудъёсыз зэмзэ но лад-лад валэктыны быгатозы асьсэлэсь куронъёссэс, малы ке шуоно возьмаськомы сметаосты. Сметаос луыны быгато пӧртэмесь, малы ке шуоно проектъёс но пӧртэмесь. Чектосъёс нош пӧртэм луыны быгато. Кин ке егитъёс понна форум радъяны мылкыд каре, кин ке ёросазы улӥсь пӧртэм калыкъёс куспын чеберлыкъя вожвылъяськон ортчытэ, теле но радио передачаос дасяло, мерлыко реклама но трос мукет. Чектосъёсты кутозы 23-тӥ куартолэзёзь. Пиналъёсты сямен яратыса, нуныяса, вешаса будэто Якшур-Бӧдья Черкогуртысь Тронинъёс кечъёссэс. Соос огшоры ӧвӧл, Африкан континентын поттэм выжыысь луо. Нош кыскем йӧллэсь, вераны кулэ, та кечъёс мукетъёсыныз ӵошатыса куинь поллы тросгес йӧл сёто, кузятэм сыр лэсьто. Нубийской выжыысь кечлэсь йӧлзэ оскалтӥз Светлана Вахрушева. Давайте, девочки. Выходим все за мной. Гулять, гулять, гулять. Все, все, все. Бегом. Веста, Нюша, Милашка, Принцесса, Оскар, Лада, Марта. Та нылпиослэн нимъёссы ӧвӧл, кечъёслэн. Татьяна Тронина кечъёсыныз пиналъёсыныз кадь вераське. Возь вылэ 2 часлы котькуд нунал потта. Вож турын понна гинэ уг, шунды, пе, кулэ, шонергес вераса, Д витамин. 10 мумы но одӥг айы кеч огшорыесь ӧвӧл. Пӧлазы зааненский, альпийский но нубийский выжыос. Вот это нубиец, стопроцентный. Приехал он у нас с Хакасии месяц назад. Его ещё девочки не приняли совсем. Дай поцелую. Дай поцелую. Оскар. Ты мой сладкий. Он такой ручной. Тут молочная линия очень хорошая. Да, у него мама шестилитровочка. Потом, значит, они не пахнут совсем, абсолютно нет запаха. Африкаын кылдэм выжыез калык доры вуттӥзы англичанинъёс. Нырысь ик соос адямилэсь уг кышкало, шуэ нылкышно. Али но тани кечъёс кузёзы дорысь уг кошко, бордаз лякиськем сямен ветло, камералэсь но уг кепырало. Такая грациозность в нём, да, длинноухий. Ты моё солнышко. Ягодка ты моя, да? Ты мой золотой мальчик. Та выжыысь мумы кеч одӥг кыскемлы 4 литрлэсь ятыр йӧл сётэ. Нош выжыосты сураса эшшо но трос. Вот девочки у меня родились нынче уже. Они смешание трёх кровей тут. Вообще идеально будет. Заано-альпо-нубийские они будут. Кутскыкузы Тронинъёслэн куинь кечъёссы гинэ вал, нош пенсие потэм бере дыр но тросгес луиз, кечъёслэн лыдзы но йылӥз. Бордаз итӥськиз кузпалыз но. Табере воргорон ӵукна ӝыт но ву интые йӧл гинэ юисько, шуэ. Пичи сиыны дак творог, сметана аслад, сыр лэсьтылӥ, майонез лэсьтылэ. Тоже намного сгущённое молоко. Возь вылысь пырем бере ческыт сиён дасямын: кӧжы, ю-тысь, кукуруза. Ваньмыз со йӧлэз напгес каре, шуэ кеч вордӥсь. Соин лэсьтэм сыр но буш шӧмо уг, кӧт тырмон луэ. Асьсэос сяна, ческыт сиёнлы шумпото нылпиослэн семьяоссы но, соосын ӵош ми но. Кыӵе ческыт сыр, магазинысь адыгейскийлэсь ческытгес. Коза йӧл зын шуо ке но, сырлэн но зыныз ӧвӧл. Тани мон ещё коза йӧллэсь ик басьто на манник. Зыныз туж ческыт. Кечъёс — со мынам тунсыкъяськонэ, шуэ нылкышно. Азьланяз ламанча но альпийский выжыысь кечъёсты басьтыны малпаське на. Таӵе бадӟым мылкыдо семьяе бускельёссы но ӵемысь юанъёсын вазисько. Кышномурт пытсаськемын ӧвӧл, одӥг мастер-класс ортчытӥз ни. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пӧйшуръёслэсь но тылобурдоослэсь пиоссэс йӧтылыны но гуртэн улыны уг яра, тодэ вайыто инкуазез утёнъя министерствоысь ӧнерчиос. Ӵапак гужем азьын тросэз пӧйшуръёс пи ваё, нош улосчиос, соосты синйылтыса, юрттӥськомы шуыса, доразы нуо. Сыӵе уж уродзэ гинэ вае. Вылаз ик катъя кыл кутон чакламын. Калык пумиське тэльын пӧйшурен. Пӧйшуртэ котьку пегӟыны тырше. Мумызы кошке, нош пиоссы соослэн выдо, шымырско, кошкыны уг быгато на, пичи, как раз таӵе вакытэ. И соин ик туж бадӟым куронмы вань: адӟиды пӧйшурлэсь пизэ, тылобурдослэсь, каллен кошке, эн исалэ, малы ке шуоно мумызы котьку вӧзазы, котьку соос доры берытскоз. Нош адямилэн дораз ваемме ке пӧйшурлэсь пизэ берен тэлен нуиськод, мумызы сое уг куты ни, куштэ. Кӧня дыр куспын вашкалаос тыл поттыны быгато вал, маин тунсыко шекыч кар, малы Быдӟым ож дыръя удмурт солдат немец офицерлэсь кузьымзэ басьтӥз? Туж пӧртэм но туж трос юанъёс, нош соослы валэктон шедьтыны луоз Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын вуись шутэтскон нуналъёсы. Удмуртиысь одӥгез тужгес арлыдо но тужгес узыр фондъёсын юрт «Музей уй» акциез ортчытыны дасяське. Выставкаосы ми тае ум поттӥське. Лэсьтэмын милям дубликат. И ми сое возьматӥськом выставкаосын, а тае, ну, адӟиськоды асьтэос, туж кыӵе урод ини со адске. Лэсьтэмын ини тани специальной подкладкаос, медам листокъёсыз урод луэ шуыса. Надежда Кузнецова возьматэ Михаил Ляминлэсь рукописьсэ. «Тыл пыртӥ» нимамо очеркъёслэн кагазъёсыз тодмо писательлэсь улонзэ утизы. Бадӟым ож вакытэ миномёт осколок ӵапак рукописе сюриз. Та дуно экспонатэз фондъёсысь воксё уг поттало шуыны луоз, утё. Нош милемлы удалтӥз, ми сое ас синмынымы адӟим. Уго музее вуэмъёслы копизэ гинэ возьматом. Нош таиз эшшо одӥг утем улонэн герӟаськем экспонат. Немецкой майорез кутӥзы пленэ, и сое виыны медо вал на месте. И асьме солдат Кузнецов Спиридон Николаевич ӧз сёты. И со утемез понна немецкий офицер солы сётӥз пӧртэм арбериос, соос пӧлын вал таӵе бинокль. Музейысь котькуд экспонатлэн аслаз историез. Ӵемысь адӟытонэ вуэмъёслы огломак экскурсия ортчытом. Соиз валамон но, котькуд арберилы нимысьтыз саклык висъяны дыр но уз тырмы. Туннэ Ёскалык музейлэн фондъёсаз 200 сюрслэсь уно экспонатъёс утисько. Нош «Музей уй» акция улсын нимысьтыз быръемын 10 экспонатлэсь историзэ вералозы. Тани, шуом, вашкала даурысь тыл поттон, кресало. Тунсыко, кӧня дыр кулэ вал меда та арбериен тыл поттыны. Али улӥсьёс ӧз но быгатысалзы дыр. Нош таиз шекыч кар, ноку но ӧй малпасал, со но музейысь экспонат луыны быгатэ шуыса. Пуэз соос сыско, и солэсь пӧрме бумага. И вот со бумагалэсь пукто ини соос со карзэс. Вот соин ик шуо, адями 2000 талэсь азьло гинэ бумагаез лэсьтыны дышетскиз, а шекычъёс но, мушъёс но, майсыос но, соос ещё вазь лэсьтоно ӧй вал соос бумагаез. «Музей уй» акция улсын возьматоно экспонатъёс пияла сьӧрысь поттэмын луозы. Кӧняез меда чидалозы соосты кырматэк. Та одӥгез йыре лыктӥсь уно юанъёс пӧлысь. Нош соослы валэктон шедьтыны луоз ӵапак «Музей уе». Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Пичи Пургаысь кибашлыос удмурт мифъёсты улӟытон борды басьтӥськизы. Лэсьтӥзы маскаос, суред-панноос, дасязы возьматонъёс. Табере, шуо, быдэстэм ужъёссы понна коллекционеръёс уно коньдон ӵекто. Маин арбериос сокем тунсыко пото, тодӥз Анастасия Тутаева. Жил тогда бог Инмар, плавал он на своей лодке да из золотого ковша своего облака поливал. Тазьы улӟо суредъёс вылэ пуктэм, книгаосы гожтэм удмурт мифъёс. Пичи Пургаысь туризмъя ӧнерчиос берло толэзьёс ӵоже ёрос лулчеберетъя юртын мифъёслы сӥзем висъет усьтон бордын тыршизы. Ужзы пишмиз, тани та спектакль малпанзылэн йылпумъянэз ини. Возьматонын валтӥсь интыын маскаос, ваньмыз ас киын лэсьтэмын. Инмар но Вукузё сяна, тани, кылсярысь, алангасар. Нош таиз удмурт мифъёсысь лулъёс ини. Кибашлыослэн малпанъёсазы соос ӵапак таӵеесь вылӥллям. Та тоже тани куасаллямын, тоже таӵе газетлэсь ик, солы форма, таӵе нош ик бумага лякиськомы. Та тоже тупатъямын, куасаллямын та газетъя, сое гинэ кариськомы яичный марымъёс. Кассеталэсь бумага. Тоже ваньмыз, абсолютно ваньмыз бумага и клей. Кагазэз но клеез кутыса быдэстон амал пейп-арт нимаське. Сыӵе амалъя ик ӧнерчиос удмурт мифъёсъя суред-панноос но лэсьтӥзы. Вӧзаз итӥськиз на эшшо одӥг проект. Перм пӧйшур яке пермской звериной нимаськись стилья чебермаськонъёсты кылдытӥзы. Начиналось всё с картин. Потихоньку мы дошли до масок. Потом мы дошли до театра. И я думаю, ещё до чего-нибудь дойдём. Ӧнерчиос паймонзэс уг вато, быдэстэм киужъёссэс коллекционеръёс синйылтӥзы ни. Панноос понна, пе, туж бадӟым коньдон сётыны дась вал. Но пумит луимы, шуо, киужъёслэн интызы Пургаын. Ми малпаськом азьланяз лэсьтыны выль туристической маршрут, туристической программа, со луоз Пичи Пурга ёросамы, Пичи Пурга черкогуртэн тодматон вылысь. Али Пурга ёросын вить бадӟым турмаршрут кылдытэмын. Таиз бордын ужано луоз на. Али нош вань мылкыд карисьёсты клубын ужасьёс спектакльёсазы возьмало. Ӝомо югдо залын аспӧртэм маскаосты дӥсям артистъёс мылкыдъёсты вань учкисьёслэсь бугырто. Тужгес но зол нылпиос паймо. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыныз тодматом котьку сямен ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.